Đah he geh mâm i sai. Khân păng tâm ƀai rnăk sa i geh mê̆ mbơ̆ đŏng lŏ. I nau ŭch tâm khân păng i nê, phung i kon đơi nê, u jăk ma geh mê̆ mbơ̆. Jăk ma geh mbơ̆ kơt khân păng. Ƀă hôm em mbơ̆, mê̆ lĕ rŏ. Mbơ̆ ri ŭch ma lah yăn ri lah gà trống nuôi con ri pă, mâu lah kơt iăr me nê pă krŭng ri pă. Mbơ̆ ri, ri joi mĭn êng êng nŏng pă. Jêng lah he kon ta lah êng ri êng. Geh, pĭt pĭt jrŏh sa ri ri jrŏh i gơ sông sa geh ôh jêng. Nđa ăn rŏ nô, ti pŭk nau he nti ôi a. Nkah ndrel ma lĕ rngôch phung he. Nau chroh jêng rnơm ma Kôranh Brah. Nai mâu lah jêr. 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 Jêr nê. He geh nau chroh. Chúng ta có đức tin, nhưng mà đức tin trông cậy không phải là một ngày, một giờ, mà cả đời sống chúng ta. Nau chroh he geh ueh jêh. Yơn nau chroh he geh mĭn jêng rnơm ma Kôranh Brah mâu jêng du nar, kơt he lah dơn nau chroh. He dơn nau chroh. Ƀiălah nau i dơn mông he dơn jêh nau chroh, jêh he tĭng chroh, tĭng mbơh sơm, tĭng tâm rbŭn, tĭng yơk mbah, tĭng pah kan, ƀơi nau Kôranh Brah ŭch i nê. Jêh nê. Ri i lah nar aơ nê, nau chroh jêng rnơm ma Kôranh Brah mâu jêng nơm. Ăp nơm he mĭn jum, nkah jum, jêh ri uănh jum tâm bơh mông gâp chroh ma Kôranh Brah tât nar aơ mâm chroh gâp geh nau chroh. Ưt mâm pah ma chroh gâp. Cũng là tín đồ Công giáo, vẫn đeo thánh giá trên người mình, nhưng mà đi nhà thờ có lúc đi, có lúc quên. Mình cũng vậy. Mình dù không đeo thánh giá trên người mình, nhưng có thể đi nhà thờ có lúc đi, có lúc quên vì công việc, cơm áo gạo tiền. Hôm nay chúng ta nên xét lại cái đức tin chúng ta có trông cậy nơi Chúa dù là chúng ta làm gì, ở đâu không. Đó là điều rất là quan trọng, nhắc nhở đối với tất cả chúng ta. Thì mông a hạch hát đâu, bên ngoài. Kơt ngoai ta nau chroh jêng rnơm ma Kôranh Brah, ăn jêng rnơm ma lĕ nuih n'hâm. Yơn ăn he jêng rnơm ma Kôranh Brah ma lĕ nuih n'hâm, ma lĕ rhiêng, ma lĕ nau mĭn. Nê jêng nau he du huê phung chroh jêng rnơm ma Kôranh Brah, mâu phung bơh đŏng. Kôranh Yêsu Krist vay lah phung Pharisi, yơn nê ntưh gâp, mpơl gâp, hăn ta năp gâp, mâu geh nuih n'hâm ôh, bâr mbung khân may kơt. Nuih n'hâm khân may ngai đah gâp. Yơn bâr mbung khân may kĕch ngăn đah gâp. Nê jêng nau du nar aơ ăn rŏ nô. Khlay ngăn nuih n'hâm nê jêng ưt ma he lah păng. Jêng lah êng tŏk, mât mbơh nau jêng he. Yơn ri lah tấm lòng chúng ta là trung tâm điều khiển tất cả những gì chúng ta muốn. Nếu chúng ta quyết định thắng thì chúng ta sẽ thắng. Nếu chúng ta chọn những gì sai thì cái sai đó sẽ theo đuổi chúng ta, sẽ thất bại. Nau ri jêng he kơt ri. Kan lah hơi kan, nuih n'hâm ma nơm lah ăn kan nơm. Rlu a, he nơm lah rlu a. Hăn rvŭn nơm lah hăn rvŭn nơm, hăn rvŭn. Nơm rlu ma nơm păng bơh năp, ma rvŭn nê a, ăn gâp tơ̆ păng du phung nau ri. Đó là do tấm lòng chúng ta quyết định. Cho nên ngày hôm nay, biết mặt, biết tên nhưng không thể biết được tấm lòng mỗi người chúng ta. He gĭt muh gĭt măt oh nô kônh wa, ƀiălah he mâu gĭt ôh nuih n'hâm khân păng. Ƀiălah lĕ rngôch nau nây, jêh ri mbu nau gĭt lơn ma lĕ rngôch he? Kôranh Brah. Kha ta lah he ta lah, dù chúng ta hôm nay đến với hội thánh, thờ phượng Chúa, nhưng tấm lòng chúng ta như thế nào, chú ý điều đó. Tui mông he yơk mbah ma Kôranh Brah mông a, ăn rŏ, ăn jêng rnơm ma lĕ nuih n'hâm. Trong prăp. Chroh rnơm hŏm ma Brah Yêhôva ma lĕ nuih n'hâm, lơi ta jêng tâm nau gĭt mĭn he đŏng. Mâm nau Kôranh Brah lah ta nây. Kôranh Brah kuăl mrô ngoai, păng đă he chroh nsing rnơm. Jêh ri đŏng, mâm nau păng lah, lơi jêng nau gĭt mĭn he nơm. Nau gĭt mĭn he nơm, đah nau gĭt mĭn Kôranh Brah. Đah Kôranh Brah, đah he jêng nơm pô mâu jêng tâm ban ôh, he geh nau gĭt he. Yơn, đây là cái sự hiểu biết chúng ta chỉ là giới hạn. Chúng ta không thể so bằng Đức Chúa Trời. Sách Êsai đoạn 55, nói 26. Jêh ri păng ăn ra ăn he gĭt ndrel, mĭn ndrel, he jêng nơm ma Kôranh Brah, knŏng he dơm gĭt lah he geh nau chroh nsing nơm ma Kôranh Brah. Jêh ri Brah Ndu ăt chroh đŏng. Nau chroh nơh dơm đah nau chroh nsing rnơm. Nau chroh he jêng nơh dơm, tức là chúng ta tin rất là dễ, nhưng phải trong cả mỗi bước đường đức tin chúng ta, điều đó mới là khó. Dù hôm nay chúng ta như thế nào, ngày mai thì đức tin chúng ta có còn đứng vững trên bước chân theo Chúa hay không? Jêh ri ta ŏk ngăn he bri Mi a, ngăn oh nô. Thì tâm bri Mi a, ŏk ngăn phung chroh chalơi ngih Brah. Và rất là nhiều tín đồ ở Mỹ họ bỏ hội thánh. Không phải là bỏ đức tin, họ bỏ hội thánh. Khân păng mâu chalăt nau chroh ôh jêng, jêh lah chalăt Kôranh Brah, jêh chalăt ngih Brah. Mông khân păng ngai jŭm bu nau khân păng lah phung chroh ma Kôranh Brah, ƀiă mâu hôm hăn ta. Khân păng lah chroh ma Kôranh Brah, nau chroh khân păng ƀiă nuih n'hâm khân păng lĕ nđa êp nơm jêng. Lĕ nđa êp, mâu hôm geh têch êp, munh prăm hôm geh đŏng, Brah Ndu êp đŏng he nar aơ. Păng mâu ôh ăn he roh nau chroh. Ma quỷ không để chúng ta mất đức tin, nhưng chúng ta là họ sẽ làm chúng ta mất sự trông cậy. Brah Ndu ăn he geh nau chroh. Jêh lah he, păng ăn he roh nau ngơi. Bơh ma nau iăt nau lăm he nê, tŏ i nê păng luh nau geh, nau jăk. Tơlah geh dơm nau chroh nê, mâu lĕ ôh jêng, bu nau mâu di mâu geh. Tâm du sŭt Yakôp, ƀon 2, trong 19. Ma ma săn. Rplay khlay tâm nau chroh, nê lah nê jêng chroh nsing rnơm. He săk du sŭt Yakôp lah. He chroh lah, geh knŏng ngoai Brah Ndu dơm. Nau he chroh di. Brah Ndu ăt chroh tâm ban lĕ, jêh ri klach nchar. Brah Ndu chroh đŏng, người tin rằng chỉ có một Đức Chúa Trời mà thôi, người tin phải, ma quỷ cũng tin như vậy mà run sợ. Sao ma quỷ cũng tin mà lại có sự run sợ ở trong người của họ? Nar aơ tâm ban nơh, oh nô, nau khlay tâm nau chroh he. He chroh geh nau nơh. Nê nê Kôranh Brah lah tay he. Brah Ndu geh nau chroh, mâu geh nau, nau yorlah khân păng jêng du nau kăl ntĭt. Dơm nau khăt dôih, khăt lah khân păng chroh. Ƀiă lah tâm nuih n'hâm khân păng blao, nau yorlah khân păng jêng Brah Ndu. Jêh ri ta nau ăn rŏng nô. Lah ôh he lah geh nau chroh, nŭm jêh, tâm jêh, ueh jêh, ker jêh, her jêh, kơho jêh lah. Hiam dŏ nơh kâo đao sang Ơi Adai, kâo đao sang Ơi Adai hiam nơh dŏ nơh. Hiam dŏ răng jua.